Lès Romins gostévît ine miète al rudèsse di nosse payis èt s'î èstalît tot chichemint è nos contrêyes. Lès traces di l'ocupåcion rominne sont råres ad'lé nos-ôtes. A Djoupèye, totefwès, èt vêr là, li long dèl vôye qui r'djondéve Tonk a Hèrsta, si trovéve ine vila dè deûzinme siéke, avou so l' catoû ine construcsion rominne, ciète di p'tite taye, mins florihante. È 1872, dès fouyes ont raminé al loumîre lès traces di cisse timide ocupåcion, mins tot l' minme plêhante. È 2002, on ritrovéve li monumint mortuaire d'on Muranus, èt c'èst bin tot çou qui d'meûre, ine plaque di grès. Quant-a Lîdje, è 1907, ine vila èsta discovrowe, là wice qui pus tård s'èlîv'rè l' catèdråle Sint-Lambiè. Cisse vila di 54 mètes di long so 35 di lådje a stu faîte divant l'empèreûr Hadrien. Ine pièce marquêye di s' vizèdje a stu ritrovêye. Come l'èdreût dihindéve vès l' Moûse, èle aveût stu construite so pluzieûrs nivôs èt èst. On-î trouve tot çou qui faît l' confôrt dès moumints impériaus. Hypocauste, tchåfèdje qui vint dèl tére, èt dès bagns publics. Lès meûrs èstît d' pîre èt l' teût pwèrtéve dès rodjès panes, môde dèl Méditèranêye. L'Archéoforum, construit so l' minme èplaç'mint dèl plèce Sint-Lambiè, mosteûre lès bokèts di cisse vîle cinse rominne. Sorlon on scriyèdje da Gilles d'Orval, nos-aprindans qui l' propriyétaîre di cisse mohone n'èsteût nin on Romin, mins on Barbåre rèspondant å nom d'Asiulf. I scrît : Non loin de la cité se trouvait un ravin qu'on appelait le puits de l'enfer. C'est de là, selon les habitants, que sortaient les tempêtes et les éclairs. Cisse vila n'èst sûremint nin eune dès traces d'ine cité. Èle èsteût å contraîre ine sôrte di cinse, ine villa rustica, come l'Empîre ènnè contéve dès mèyes. Les Romains avaient une province nommée Belgique, je l'ai lu sur une carte. Oui, mais le territoire de Liège se trouvait dans la province romaine de Germanie inférieure et non pas dans la province de Belgique. Et ce n'est pas un détail si déjà à l'époque romaine, Liège était raccordée non pas aux contrées de l'Ouest, mais au Rhin. Le Rhin, en Allemagne, das Rhein. Je sais ce que c'est, le Rhin. Li province di Jèrmanîye aveût come cente li grande colonîye dès sôdårds di Cologne, lèye ossu rinoumêye po si-industrèye dè vin. C'èsteût ine contrêye mèprîzêye dès Romins, gårnêye di camps fortifiyîs. Èle ofréve ås-oûys d'on voyèdjeû rimonté dèl Méditèranêye in-êr såvadje èt riboutant. Tonk, Atuatuca, Maastricht, Mosae Trajectum, qui vout dîre ascohêye di Moûse, èt Aix-la-Chapelle, Aquae Grani, èstît lès grandès cités dè payis dè timps d' Rome. Èle si diplok'tît l' long dèl rominne vôye qui trivièrséve li grande forèt, wice qui César d'héve avu vèyou dès licornes. Cisse forèt plantêye d'adjèyants-åbes èt dès bassènes, rimplîye d'inquiétantès rumeûrs, s'ètindéve so dès kilomètes, di l'Escaut a l'Årdène èt covréve ine bone pårtèye dèl Bèljike d'asteûre. Èt i n'èsteût nin råre d' rèscontrer dès-aurochs ou dès-adjèyants-ours. Ah bah tiens, justement, en voilà un d'auroch. Oh, comme il a l'air gentil ! Oui, mais c'est juste une apparence. Là, c'est une race rustique reconstituée, proche de l'auroch, mais pas vraiment un auroch, parce que l'auroch véritable, lui, il a disparu. Pus' on-avancîve vès ç' payis, pus' on s'ècårtéve dèl civilizåcion, dè mons come lès Latins l'ètindît. Li Moûse èt l' tchåssêye rominne formît ine vôye d'ine grande importance. Lès martchands s'î prèssît avou dès caravanes. Lès-injénieûs romins fisît dès vôyes, dès rowes, qui fît pinser ås rôbaleûs qu'èle ni sonlît nin èsse l'oûve dès mins dès-omes. Å Moyin-Âdje, ine vîreûse tradicion ènnè fa li tchåssêye di Brunehaut, dè no d'ine rinne franque qui, come dihît lès måles linwes, aveût fricoté avou l' diâle po l' construre. Adon, l' timps dès-invåzions ariva, come ine sôrte di doûmièsse fin dè monde, wice qu'on bouta l' feû al lîdjwèse vila. Lès Francs èstît lès succèsseûrs dès Romins so nosse tére, èstålés pouhanmint a Tonk èt a Maastricht, i tchèssît lès Galo-Romins qu'i trovît, abitant è leû mohone ou leû vila, minme qui dès côps èle èstît. Ah, et tu nous as dit que t'allais nous expliquer quelque chose d'important, à ce moment-là. Ah ben oui, notre frontière linguistique est née de ces invasions. Là wice qu'èstît è nombe, li vî jèrmanike, li lingadje s'impôza, qui s' transforma pus tård è patwès flamind. Là wice qu'èstît on pô mons è nombe, li populåcion galo-rominne continuwa d' djåzer latin, lisqué d'na nosse patwès walon. Po l' djoû d'oûy, cisse bårîre inte lès lingadjes ègzistêye co. Tonk èt Maastricht èstît è payis majôritaîremint franc, on-î djåze asteûre li flamind. Mågré çoula, d'vins l' viyèdje dè Publémont, i sonle qui l' populåcion n'a nin gwèvé å massake. Å moumint dès-invåzions, lès Francs formît on rapoûlèdje di tribus, sovint ènn'mîyes. Lès Francs qui d'monît åtoû dèl vèye di Tournai s' donît è 481 a on djône rwè d' 15 ans, promètou a on rilûhant av'ni, Clodovech, qui, avou l'istwére, èst div'nou Clovis, ine vîle forme dè no di Ludwig, Louis. Èt avou Clovis, so mons d' 20 ans, lès Francs ètindît leû fwèce so cåzî totes lès Gaules. È ç' timps-là, Lîdje n'èsteût qu'on mwinde ham'tê, åtoû dès rèsses broûlés d'ine vila. D'vins l' valêye cîrculît dès pouyeûs cavayîrs qui lès payîzans ni comprindît nin minme li lingadje.